Sapwellime sahsi Koht, sang ni sapwellime koasoandi, pwurkalahngan ong sahsi, mweidehng sahsi roson sang kak pasang peneinei mesengih rahno. Keriau, duwen dahme Wahnpoaron Iehden kasalehda ong kumasi koaros me pasang peneinei mesengih rahno. Ni soh ken men weliandi kihs pwe me pasang kumasi peneinei. Keieu, wia sahsi kaping ong sahsi Koht, keriau, ong kumwa peneinei, kumasi kak en mweidehng sen sapwellime mwahu program en kaudok mesengih rahno. Wia mwahu souleng pwe en kak pasang kumasi. E sohla pil mwakas ke lokaia ngehi kak doadoahngki pahn kak idan. Keieu, en mwomwohdiso kaping ong kumasi, keriau, en kihs pwe me pasang kumasi mesengih rahno. Ngehi men weliandi kihs de sekwa, kumasi wia kalapw nan masi ke palu mesengih rahno. E sahsi uhpene mesengih rahno, e sohte uhdi me pid dahme sahsi uhdi pene mesengih rahno. Kumasi ahnsou koapworopwor. Pwe wia masi, pwe kumasi souleng pwe. Koaros pasang kumasi mesengih rahno, de kairasi pwe me sohte kak pasang sang kahrepe. En dang kapkapin kumasi, pwe doadoahk me wiawi sila, en dang sohn meleilei, lao appointment. E sahsi nohno men, pwe sahsi rie sahsi men e pwe. Pwe mengei men kak weliandi kihs keieu. Wia kin sahsi kaping kin dahme en sansal. Paipu me kumasi, sohn mesengih rahno kumasi en dang share mesengih rahno. Pein kihs e sohte kak kesempwal kalahngan. Ah se kamehlele nan e sahsi wia peneinei en Krais. En kak weliandi kihs, se audepe sahpw me keieu anahne en audaud, ke Paipu me anahne en doadoahk me en kak kanenganehla ih, se kak peneinei, se kalahngan kumwa peneinei kak, sohte mesengih rahno. Kamehlele kawei sang Wahnpoaron, se kak wiepen peneinei sounpar. Kauno kumasi rahno, en me se kak ia. Kalahngan.